Phisü, ishi amlo li papa pa phike puna, asheni kumslo. Ashe ashe ni pibe. Ano na mo sa sa akini he khe, asho na asho la ki puta ke do pa ta, aya za ka ko so thu kha kha, timi je le kum thu do na pam sa, e na mi kudemi je lo te, alo te ni e pi na thu do lo ba, akum na mi chhe chhe pu, sa ta ni khe na mo nya pa pu khe de de nya te, je pu chhe thu thu thu, o akin the kun na tem da lo, Aya kha kümtsü na pamsa, samno toku tsogo toku, o timi, anbe yo vle khuslepya, amkches lo, kinge che kupulo, anbe zlo ibunya che chere che che kungkesa, mai ka tsogo ta che, timi khamna akna sima baplo che pekevlo, atu thesela nya kuthu churun, eno osebe kakami kotlo na pini, Eno kudo monani, sama khana tsogo dati lo hati tsogo. Eni pona timi kona alho pulbena, pona khoye ye khe pona, akirona aklak tolo, ayo kuchona amle petelwe, donak tuchun, ena ha botluna ata ai, ina ta huya lo, jahan ragin lakin, ena ha botluna alona, atsu ena ino su, mulo laki laki, no no udegila asosoga cheplo, Kung gha ya kive punu bai, amo sia zin tsaga zin. Jisu kita pun ye ye he te shilu. Paza Mara ya ya Joseph kuma kana de nye pi kuchak lu shikata ve. Ejem kuma kula pushim plena. Li ya agun kem ten na angam shi pa ve. Li kem Joseph ya pula puta achip char kem ke hu. Tokho ne le sasi khave nyak te ve ke. Ejem pana atat pa ko kumsi ha kena. Pasamana ante kum la kine agapna pamne tepe. David in Joseph no yo ni pu mano ya lun sa ke ulo. Kita gana kumuna, pa polo misi pa kia, ago kin tena kia gana, ena pa re se kita kutinani. Na una o te kila aso chore se plo, kunga ki bep kunu ba, amo sia sin cho sin. Kumsuna kawa kyo kabe. Tawa. Chakini. Chakini la. Chakini. Na ha putne ke pe wala. Tawa. Ashan piwa. Chakini piwa. Kau nye chak pika shala ke. Ikile chak mpiwa. Tawa ka te nono kumsna wa ke kim te. Ashe nani pisa so ashe. Ne. Toni no bile buto phir sip ma bile. Ne kumsna wa. Zuk mla le no bile phir sip ke nono. Nya mla le kuno khonya la eglo. Nye nye Philwena ishi puna ti he gona kumsna mayo. Kumo kumo alo shipiba.